Angu mbuhanggu, tapahambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB Hiluhumba. Ba ndedi tarongu ya na pulung ni Miri, malakata hamayang. Dou Miri mapadikanya na awang dangu na tana. Hari hina nung buhang manya parongu ya na pulung na makapipi kama la luri mahulut-hulut. Amin. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu, na pulung la lodu nahu, piti weling la buku renungan Wasiat. Bawana, himbu ya na papatembi wangu, ambu himbu ya na pamakia wangu. Weling la Habakuku, kawudu 2 ndalar 12, lupa la ndalar 20. Dangu na papatandanda, weling la ndalar 16 bawana. Napa nahani kau i Miri, paunumu lakia ba wai mapaihing hukumu, nduma-ndumamu nyumu. Angu mbuhang la tamu ni Miri Yehu Karitu. Jaka tarongu ya na kuaha, tentu na papikirnda, ruku na pawulu wangu dangu na patembi. Jia du yaka dangu tau na mapalaku ya na pawukuna hanggang la anguna patau. Termasuk na kalembina, nduma ka na ngalanya na pawulu wangu dangu na patembi. Nda papikirda, jaka nda pamita ya na kuahada, maka da tamba wulu, tamba tembi ya, dangu tamba jangga da. Angu mbuhang la tamu ni Miri Yehu Karitu. Palaku ya nggara bia hanggang la angunda patau. Nuna weling la lumbu hang patembi, lundu malumbung hada pawulu wangu. Na huri nuna pangitandanya na huri na mandia paduli la angunda patau. Taka pakambalik ya na angunda, nduma ka ta utung ndanya tamiha. Lupa taparuha ya na pinu tana, nda tapikir ayapa na ananda dangu na umbuknda napa. Angu bui nda ta uanya na ganjina, na angunda patau, na mambada rama dira matiki. Na tau na matanu, hama duna bana pamakia wikina, dangu na ngalanya na hukum weling la i Ala. I Miri na pahukunya da tau na maakat, dangu na pahalanya na tau na mahamu. Angu mbuhang la tamu ni Miri Yehu Karitu, jia du yaka tawarunya na huri tanu. Tamaraunya na huri na mapakian daria na angunda. Ambu ta jangga eti du, tandula ya na angunda, dangu ta palaku ya na mahamu. Nuna anda ta ngalanya na patembi wangu. Jaka na lurinda tanu ta tembi buya i Miri. Amin. Malakata hamayang. Miri, halamanya parongu na pulung, mata kama himbu ya na mapapatembi wangu, kama pamarau ya na luri na papamakia wangu. Amin. Taka la yohu a na renungan yena, ambu marombang upa like, subscribe, dangu pabirinya la angunda. Nuna hama dunaka, ba ta piti ndumanda, pabuobaria na pulung ni Miri. Mata wa i Miri, kana kapipita.